Lai Siangtho in hauhna a cih taktak pen bang hiam? Lai Siangtho in hauhna a cih taktak pen bang hiam? Ei thu umte hi a, thu um lote hi zongin ah, hauhna cih kammal i zak ciangin a tamzaw i lungsim sungah om pen bang hiam cih leh sum le pai hauhna hi. Sum le pai ci ziau ni in ah, inn le lo a kipan kham le ngun te vekin ah sum le pai sungah guang ni in ah, tua nate hauhna, tua bek pian mah i lungsim sungah ong lut a, ahi zongin kha thu ahi ta leh, taksa thu ahi ta leh, hauhna i cih taktak pen tuate nana hi masa het lo hi, ci a masa in ah kiphawksak masa hi hang. Kha thu ah hauhna i cih taktak pen Jesu Khazih um a, piangthak a i omna pen hauhna ahi hi. Jesu Khazih i ngah nak leh Pasian tate i suak a, Pasian tate bek hi loin Pasian i gam a luahte i hi a, tua Pasian Tapa Jesu Khazih tawh a kitonin, a kikimin, hoh ci ding hiam, a kitonin gam a luahte, gam luah khawmte i hi hi. Pasian gam a luahte i hi manin ah hauhna taktak pen tua tengah om hi, ci a masa in ah kiphawksak nuam hi hang. Topa Jesu in ah tangval mihaupa kiangah mihai ci in ah nana gen hi. Bang hang hiam cih leh amah a hauh mahmah hangin piangthak lo, ahih kei leh kha thu tawh kisai ngaihsun thei lo, ngaihsun lo ahi manin ah, a hauh mahmah hang mihai nana ci ziau hi. Tua mah bangin tua pen Luka lian 12na a kimu thei a, Luka lian 16na bangin to leh Lazarus le mihaupa i thu kimu in ah, mihaupa hau mahmah, ahi hang hauhna taktak pen tua na hi het lo a, Lazarus leitungah bangmah a neih loh hangin ah thu um mi na hi kha ahi manin hauhna taktak tua tengah om a na hi zaw ahihna kimu thei hi. Korintu nihna lian 6 a neu 10na ah Paul in bang ci hiam cih leh, bangmah nei keng, ahi hang na khempeuh nei ing, ci. Bang hang hiam cih leh a khut sungah a zat ding sum le pai a nei kei phial zongin ah Jesu nei ahi manin na khempeuh nei a ci lel ahi hi. Philippi a lian 3 a neu 8na ah bang ci hiam cih leh, ka hihna khempeuh, pilna ahi zongin, thupina ahi zongin, zaliatna ahi zongin ah, a degree tuamtuamte ahi zongin, mite zahtakna ahi zongin, na khempeuh pen ek bangin ah ka sim hi. Jesu ka ngah nading, Jesu ka deihna in ah a dang khempeuh ek in ah ka sim hi, ci ngiat hi. Tua hi in Jesu Khazih a ngah nak leh a dangte pen bangmah hi lo lel ahihna, hauhna taktak pen tua Jesu sungah om ahihna mu thei hi hang. Topa Jesu in thugentehna ong genna tampite lakah khat bang bang hiam cih leh, mi khat in ah tua a lo sungah khambel a kiphum mu hi. Tua a muh ciangin ah leivuk kik semsem, sel kik in ah, ciah in a neih khempeuh zuak in ah tua khambel a omna lo, leitang lei hi, ci in ah ong gen hi. Hauhna taktak mu ahi manin a neih khempeuh vek a zuak in tua hauhna taktak a va lei ahi hi. Tua pen vantung kumpi gam hi, ci in ah Topa Jesu in ong gen hi. Tua hi in Jesu neihna pen hauhna bukim hi a, lei ah ahi a, van ah ahi zongin ah, tua pen hauhna, hauhna lian pen, Lai Siangtho ong gen hauhna taktak hi, ci a masa in kiphawksak nuam hi hang. A pualam mite in ahih leh a huam in ah, hauhna taktak pen cidamna om hi, ci uh hi. Pawlkhatte in bel cidamna zong ci khin kei in ah, mihing khat i a hauhna taktak pen ama i character om hi, ci. Gentehna in ah Mangkangte i thucin khat, a nunung lam laibu pawlkhatte bangin bel Billy Graham i cih ci in ah, ahi zongin ama mathamtham a kigensa hi leh kilawm in, na sum nei khempeuh na mansuah leh, maw, na sup leh, ci mai ni, bangmah a sum hi nai kei teh patau ken, ci. Na cidamna na sup leh pawlkhat bel sum ta ci, ci. Ahi zongin na character, na gamtat hoihna, hoh ci ding hiam, na character na sup leh na khempeuh a sum hi teh, ci. Tua hi in hauhna taktak pen sum ah om het lo ahihna, hih leitung mite muhna ah zong hauhna taktak pen sum le pai ah om masa het lo ahihna kimu thei hi. Paunak sungah, Paunak a lian 22 a neu 1na bangah zong bang ci hiam cih leh, minpha pen hauhnate sangin deihhuai zaw hi, ci. Tua hi ciangah hauhna neih le lam hauhnate sangin ah minpha pen manpha zaw hi cihna hi pah hi maw. Tam man zaw, ahih kei leh hauhna man hi zaw, hauhna lian hi zaw hi cihna Paunak lian 22 a neu 1-na ah mu thei hi hang. Paunak lian 3 a neu 13 panin ah 14 en le hang. Thutheihna, pilna le cimna, ho ci hiam, tua bang zong hauhnate sangin ah deihhuai zaw hi cihna ong gen hi. Tua lian tawh kisai ahih leh Paunak sungah pilna, cimna cih ahih leh bel a huampi in ah Pasian theihna a gen tawntung hi a, ahi zongin ah tua Pasian theihna tawh nate khinkhai thei a, mu thei a, i hihna pen hauhna sangin ah zong deihhuai zaw a ci ahi hi. Tua hi in ah kha thu ahi ta leh, leitung thu ahi ta leh, hauhna taktak pen sum le pai ah om masa het lo ahihna kiphawksak nuam hang. Jesu i neih nak le hauhna bukim a nei i hi hi. Jesu i neih kei nak le leitung bup i nei zongin ah a mawkna ahih manin a mawkna ah hauhna om hi, kua in ci thei ding i hi hiam? Tua hi in, Lai Siangtho sungah bel tua Pasian in ah mihau dingah thupha pia cih ni. Ahih kei leh mi pawlkhat thupha pia a, leitung mahmah zong a hau a bawl bel om hi. Gentehna in Abraham bang zawng het lo hi. Nasem bekbek, but nasem bangzah nei hiam bel thei lo hi ve. Ahi a nasem teng lak pan a galkuan thei pak teng a kaihkhop leh mi 318 bang nei hi. In tua teng pen a galkuan thei pak teng hi in, a galkuan thei pak lo teng bangzah pha lai diam thei lo hi maw. Tua a galkuan thei pak teng bekbek zong ni tha a pia dingin kituat le hang. US lam bang hi leh a tawm pen ni khat dollar 100 a kipia dingin kituat le hang. Ni khat a 318 ci leng maw, dollar 100 ta pia hi leng tampi tak a bei ding ong suak hi. Tua hi in Abraham bang mihau hi, Job mihau hi, nisuahna lamah a hau pen ci leng hi. Tua hi in tua khit teh Solomon i hauhna zong Pasian kiang pan a ong pai hi, a nunung lamah a puk lawh hangin ah a hauhna Pasian i piak hi cih in ah Lai Siangtho tungtawn in i mu thei hi. Tua ciang Thuciam Thak sungah zong Topa gentehna in ah Joanna bang, Topa Jesu i a nungzuite lakah a sponsor khat hi in ah, tua nu bang Herod innkuan sung pan a, tua kumpi nam, mihau nam innkuan sung pan a ong piangthak ahih manin ah, Topa Jesu nasepna ah nakpi takin ah kizang thei hi. Tua hi in ah, mihau a Pasian na a sem tampi om a, tuate zong Pasian a hamphatna a tuam a a piak ahi hi. Ahi zongin ah a zawng a Pasian a sem zong om a, tuate zong Pasian a hamphatna a tuam a a piak ahi hi. Teel ding lian bang hi le hang a tamzaw in bel hau kawmsa a Pasian nasep bel teel zaw ngel ding hi hang. Ahi hang Pasian deihna pen bang hiam ci a, i theih lian loh hangin, i theih ciangin ah tua i hih bangbang pen a hoih pen a na hi tawntung ahihna zong phawk thei ding hi hang. Tua hi in thudotna en kik le hang, Lai Siangtho in hauhna a cih taktak pen bang hiam? Lai Siangtho in hauhna a cih taktak pen a dawng kam khat tawh dawng ding i hih leh Jesu neihna hi. Tua hi hauhna bukim. Pianthakna hi hauhna bukim. Tua lo dang khempeuh bel a nungzui hi lel a, a beimang ding vive ahi hi. Tua hi in ah tua hauhna bukim, Jesu i neih nak le Pasian gam luahte i hi a, Pasian neihsa khempeuh a luahte i hi hi cih tua i phawk ding deih hi hang. Tua Jesu it, Jesu itna ngah, itna zong pawlkhatte na hauhna lian pen hi ci. En it ding om, ong it ding om, tuate mihau pen hi a ci ziau zong om hi. Cidamte a hau pen hi a ci ziau zong om. Ahi hang ding a i gen mah bangin ah tawntung a ding a nuntak tawntungna a ngah a Pasian gam a luahte sangin ah mihau zaw khat zong om lo hi. A tawpna ah Timote masa lian 6 a neu 6 panin ah 10 na ciang ong sim nuam ing. Timote masa lian 6 a neu 6 pan 10. Tu-in lungkim taka Pasian mi hihna in hauhna lianpi ahi hi ci. Sum neihna in hauhna hi Lai Siangtho in ong gen ngei het lo hi. Lai Siangtho ong cih pen bang, lungkim taka Pasian mi hihna, Pasian ong piak zahzah tawh lungkim a, thuman a, citaka i omna, tua pen hauhna lianpi hi. Bang hang hiam cih leh ci, leitungah bangmah keng loin i suak a, bangmah keng loin i paikhia ding hi ci. Tua hi in ah leitung nate a haute, ho a hau lote sang a lungkham hun uh tamzaw le kilawm phial hi. Gentehna hi-in ah nung Covid lai bang ci leng, ahih kei leh galpi tun lai bang ci leng, bangmah nei lote gal tai hi-in ah, a neih khempeuh a liang vua pua ziau in tai hi-in, lunghimawhna om lo-in a tuntunna va nuamsa lel e. A hi hang a inn le lo a nei kei pawlkhat bang nak lungkham lua mahmah hi-in ah, taisuak ding maw ci leng lah a inn lah nusia ngam lo, ciahkik ding maw ci leng lah hi thei khol lo. A inn in ah lungkham guan peuhmah hi. A neihsate in ah lungkham guan, van gikpi suak mikmek ahi ve. Tua hi-in tua i ciah hihte i ette leitung nate pen hauhna taktak ah a kisim thei ding hi peuhmah lo. Vantung ah bangzah khol, a masa in ah piangthak maw piangthak lo, piangthak i hih leh vantung ah bangzah khol i hiam cih pen i hauhna taktak hi zaw hi. Leitung ah i hih leh i hihna bangbang ah Topa sungah i lungkimna pen hauhna ahi hi. Tua hi kei leh bangmah zong keng thei tuan lopi hang e, tawmvei sung bek en hong tai veng leitung ah. Tu zawh kum 10 sung, kum 20, ahih kei leh tu zawh kum khat, tua thungaite tektek sungah zong, tu zawh kum khat kum nih sungah a om nawn lo zong a om mai ding hang a, kum nga khitte a om nawn lo zong a om ding hang a, kum 10 khitte a om nawn lo zong honkhat a om lo ding hi hang. Hauhna taktak pen i man suan a, a na om khit, i na khol khitte hi a, a masa in ah Jesu tua khitte tua i ngah ding, i kholsate hi zaw hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Leitung ah bangmah keng lo-in i suak a, bangmah keng lo-in i paikhia ding hi cih i thei hi. Tua ahih manin an nek ding, puansilh ding i neih zahzah tawh lungkim ni. Lungkim ci-in ah na sem nawn kei ni a ci hi kei hi. Nasep pen Pasian i sutna hi a, Pasian a hanciam ding, a hahkat ding a hong piak ahi hi. Nasep i hanciamte Pasian thupha hong piak semsem, na tungtawn ama ding na sem zo semsem bek tham lo-in, ama thuphate nuamsa semsem, enjoy thei semsem, tua zong Pasian thupha mah ahi hi. Ahi hangin a hau nuam mite ci maw, hauhna a lunggulh kei, Pasian sang phial a, hauhna thupi a sa, ahih kei leh hauhna thupi sa lo mahmah, tua bekbek a ngaihsun a, tua bek a phu keite, hauhna a lunggulhte, tuate in ah ze-etna thang sungah awk uh a, a haihuai le a lauhuai lunggulhna tampite sungah a awk uh hi ci. Awk uh ahih ciangah amau a dingah tua a hauhnopna uh, ahih kei leh na a deih luatna uh pen amau a dingah awkna, van gik, tangzan lohna, na zong sep theih semsem, sep zawh loh semsemna, mate, awkna nei uh hi ci. Tuate in siatna le manthanna sungah amaute a tumsuksak hi ci lailai hi. Bang hang hiam cih leh sum deih luatna in siatna nam khempeuhte bulpi khat ahi hi. Sum deih luatna hangin mi pawlkhatte upna panin lampial uh a, lunggimna tampi a kisuan uh hi. Topa in hih dotna tawh kisai a tel thei semsem ding le mailam ah zong a mu thei semsem lai dingin ah thupha hong pia ta hen.